سلفی چکیردی، بالکوندا ییخیلدی. ییخیلماغی ایله آسفالت داغیلدی. آی، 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 اوف، اوف، اوف. روح پاکیز، صلوات. دارم برای تتلیتی‌های عزیز. میگه: «بوردان اوزاق گوجو وار، کفنیوین ایکی اوجو وار. ائله قویارام وار.» دیوث، پول ندارم، بخواب. Azrail gelse dese ki: "Senin mi canını alayım, sevgilinin mi?" Kimi tercih ederdin? Sevgilimin. Sevgilimin. Valla eşiminkini alsın. Eşiminkini. Ama onu, niye ben gideyim? Para da veririm. Eşim derim. Eşimi. Neden? Niye benim canımı alsın canım? Ölecekse ölsün. Kendimi. Benim canımı alsın. Benimkini alsın, eşiminki kalsın. Benimkini alsın. Kendimi. Evet. دختره میره دکتر. وای، میگه: «آقای دکتر، می‌خوام تنگش کنی.» میگه: «دامنتو بزن بالا.» می‌بینه، میگه: «اوه، این که غاره، غاره، غاره.» دختره میگه: «عوضی، چرا سه بار میگی؟» دکتر میگه: «به روح پدرم یه بار گفتم، صدا پیچید.» واکسنه گلمیشم، واکسنه. چوخ خوش گلمیشسینیز. بلوزون قولون وئرین یوخاری، لطفاً. بلوزون، بلوز سنه قوربان. گل، گل، گل. یوخ، ایندی بویورون، بو ماشینی بیر دنه دایره چکین. دایره چکیم. سنه گؤره بیر دنه قهرلی چکرم. ها، بو دا سنه. یوخ، بو شو قوی یئره. ها. قوی، من قولو تام، من ها. ائله‌ییم قولو. نییه ایچیندن ایسن اولدون؟ گل. گل، دور. یوخ، سیز ده آماده‌سیز. اؤچور نییه، بابا، باجی؟ آمما باجی سن وورویام دا. باجی سنی اؤچور وورارلار. آی، حاجی، نامحرمسیز، دستوردور، گرک بوردان وورام. یوخ، سنی یوخ، بیر، ایکی، اوچ. آی، قاقا قلبیم، بابا، من سنه دئدیم، بو قلبه وور یا، بو قلبه. یاخشی دا، تاریخ بویورور، گلن آی بو موقع تشریف گتیره‌جکسینیز، دوز دوّومونا. سن بویورون. بورداسان. بلی. سن ووراجاقسان. بلی. ساغ اولون قیزی، اوره‌ییمین باشینا ووردو. نفر بعدی، لطفاً. منیم اولاسان کاش، آی خومار گؤز پیالا، چاتما قلم قاش. دردیمین دواسی، من سنی چوخ سئویرم، عاشیقییم، ای اورگی داش. منیم اولاسان کاش، منیم اولاسان کاش. بابا، نییه دئدیک؟ نفر بعدی کیمدیر؟ بله. تشریف گتیر. عجب. منیم باجیم، من... قوی گئدیم. منیم بتر استرسیم وار، آمما منده ده بیر دنه بؤیویو وار. بابا، منیم ده سالیمدا شیشیم وار. گل گئت اووجوما دا، بورادا توالت گؤتور. بابا، جوتون سفیدده. بابا، چیشی وار. بابا، ایندی چاغیرین. باغیشلایین، سیز ده گلمیسینیز تسته؟ بلی، گلمیشیک تسته. خانیم، گذشت ائله‌یین، ائله بیل سیزین تجربه‌ز واردی. تست وئرمک چتیندیر. بیلیرسینیز نه اوچوندور؟ هر زادین اوّلی چوخ چتیندیر. استرس کی اولور یا، اوّلده چتیندیر. دوشوروک بالا. باشه، باشه. یا، حتی او، هه. نه، من برای تست نیومدم. من پسرم آوردم برای تست. چوخ گذشت ائله‌یین، نه قدر ناراحتسیز خانیم؟ وای، اینا همش کلاهبرداریه. حق همه رو می‌خورن. ندیدین چقدر الکی الکی انداختن بیرون همه رو؟ می‌ترسم حق بچهٔ منم بخورن. نه، نترسید مال بچهٔ شما رو بخوره. مثال داریم که میگه سوزن بچهٔ شما رو بخوره، گفت ترکیش می‌شه قازان قاپی‌نین، من نمی‌تونم. بذار، آخ، خانیم، گذشت ائله‌یین، ائله بیل سیزین تجربه‌ز چوخدور. بیزیمکینی ده یئیه‌جکلر حقیمیزی. من چه مسئله بابا، من... یوخ، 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 یوخ. خانیم، مثل وار، دئییر، سوزنی اوشاغا یئسه‌لر، اوشاق چووالدیز گئدر ائشییه. متوجه اولورسونوز؟ یعنی اوشاغین سوزنینی یئسه‌لر، او اوشاق چووالدیزا گئدر. البته، بونون گرک چووالدیزا. دیدی بهت گفتم اینجا جای ما نیست. پاشو بریم. پاشو. هر طرفین عمل ائله‌ییب، سونرا قاییدیب استوری آتیبدی: «آی الله، منی نییه گؤرمورسن؟» الله یازیر: «گؤرور، ولی تانیمیر.» نه ائله‌ییبسن، اوندا نه تانییاجاق؟ نه ائله‌ییبسن، اوندان نه تانیناجاق؟ Oh, no, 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 no.